Ayuthi kuuma South Imenti ni beekite gikaro na andiki ba nteto kwariria kurega kung'anana kiri mantu jegie kithomo, bakiuga ni bakurigara niki niuntu nteere imwe ikuthaara nkuruki ya ingi. Ni baejene ngerekana na ngugi iria iriti ni mubunge Ndindi Nyoro gicigone kiawe kia Kiharu, kinya kethira bakiuga kiri gicigo gia South Imenti mwanya ni ta utuku na muthenya. Baugite bagachwa ugaruruku 2027, bakiorota mubunge Shadrack Mwiti, bakiuga ni amami kirasine. Mutugi Kare ni andikithitie uuge bwao. Bamwe ba mbeu imbithi kuuma South Imenti bakiaria na andiki ba nteto ni bethirite bakiringithania uriti ngugi bwa mujumbe wao Daktari Shadrack Mwiti na wa Kiharu Ndindi Nyoro, mono kiri mantu jegie kithomo, bakiuga Kiharu bisi ni 500 aki, nabo bakiuga ja South Imenti no ka aana bao bakunyamara ni wagu bwa bisi. Ukiona uria Ndindi Nyoro athithitie ndene cukuru ciawe, tukiona Ndindi Nyoro uria na araugire bakathoma Apurisa, mea thaa ii wi muciari, ciringi 500 ingwitikia uti utejaga, uti muciari utejaga 500. Kiharu na aria atukwona MP wao akirungama akabeera, "Twitite uu na uu na uu na uu." Abatu South Imenti ri, wetu ari bubu kana ati atarungama atwira uria twitite? Ugwe, inya igita riria uturomba kura utwirire wina into biaku, lakini our 730 million, mbecha iria unenkerwi kuuma ugutonya wi mujumbe, mwanka thaa ii tutaciona. Nontu ugwe watwirire wina power na wina mbecha cia gwita ngugi, i power aki wagite, ndikuuria thaa ii tugukwa power ri, ka ugatunyamaria mwanka ri? Kingi mbeu iji bariuga kuri na bamwe baritwa batacoka cukuru, mono ba ngiredi ya 10 niuntu bwa wagu bwa bisi, bakiuga kaingi cukuru iria ikuria bisi inkai ni 7,000. Aana betu inja bari ibaremi gucoka ngiredi 10 itu juju. Aana bakaurira nja juju na wina mbecha. Ene nkubwaja, thaa ii mwana sekondari 7,000 na Kiharu i ciringi 500. Ruju ni nokire atwire cukuru cietu ethira ikathomawa na 10,000, kana i 1,000, kana i 200, kana i 80,000. Nokire ruju tu atwe straightforward, kenda batwi twija akari ba South Imenti tumenya mwerekeo juria twitite. Muthiene ni ayuthi baria bacititie bari tayari gucenjia utongeria bu, buria bakwa buti kubaguna buru kana bwitania na kiroto kiao. Tugucenjia na ntu nuremi gutwitira ngugi iria twakwete. Ngugi ciaku, batu tukwona na ndege, utiumba inya kumenya thina iria tukurukairaga na maturene jetu. Batu tukwenda mutongeria wina maendeleo, mutongeria tukeera agatwigua. Muntu uromba gwita kiwe wina thina ciaku ukamu-address. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.